92 шықәса рзыҳәан Аԥсны аҳәынҭқарра акомиссиа ԥҵан. Акомиссиа напынҵас ирыман Аԥсны аҳәынҭқарратә абираҟ, аконкурс рыларҳәеит. Аконкурс аҳәынҭқарра акомиссиа деиҳабын Зураб Акакь-иԥа Лабахәуа. Убри инапхгарала иалахәыз асахьаҭыхыҩцәа, еицырдыруа асахьаҭыхыҩцәа Аԥсны, бжьҩык-ааҩык алахәын. Нас мызкы хыҵыхәала, аамҭагьы маҷны иҟан, избан акәзар, ахҭысқәа убас ицон, Аԥсны аҳәынҭқарра иаҿагылоз рацәан, убри аҿынтә ирццакны, нас, убас аус цон, уахынлагьы аус руан. Убас ишнеиуаз, Валера Гамгиа иусумҭақәа алырхит. Иара аҟазарҭа иман аҩны, ҭынч даҿын, нас уахынла дшаҿыз, аҭел изасуа иалагеит аҳәынҭқарра иаҿагылаз ақырҭуа милаҭ, нас аменшевикцәа ами, рхылҵшьҭра. Изасуа иалагеит, Қырҭтәылан иҟоу абираҟ акы ҳамоуп, иҳазхоит, аҩбатәи изаԥышәшьои ҳәа. Нас аҟазарҭагьы, нас, иаҳблоит, ҟалашьа амаӡам ҳәа, абас аугрозақәа аныҟала, акомиссиа аиҳабы ишҟа дасит, Лабахәуа Зураб Акакь-иԥа ишҟа, ирӡбеит арахь аиагара ҳа ҳашҟа. Ҳаҳҭнықалақь аҿы зегьы еицырдыруа амодақәа рыҩны аҩбатәи аихагыла уанхалалак, иаразнакы улаԥш ақәшәоит ари аколлектив рзы иҷыдоу Аԥсны асахьаҭыхҩы Валери Гамгиа ихьӡ зху ауада. Ҳара ҳашҟа диасит, абра 10 мшҟа аус иуан. Аус шиуаз имаӡала иуан, ауаа идҳардырӡомызт усҟан атәым милаҭқәагьы, нас Аԥсны аҳәынҭқарра иаҿагылаз амилаҭ, нас убарҭгьы имаҷӡамызт, абра ашә аркны иахьыжәбо аескизқәа аизгара даҿын. Ари ауадаҿы ауп аҟаза Аԥсны абираҟ иадҳәалаз аусмҩаԥгатәқәа ахьынаигӡоз. Абри аҩнуҵҟа аҭоурых зҳәо, нас, адыргақәа рацәоуп. Адыргақәа уа иҟоуп аеҵәа, уа иҟоуп анапы, анапсыргәыҵа ыҟоуп. Нас аеҵәа, аҟаԥшь, убри аҵакы, абарҭқәа рызегьы еиҿартәаны иара адыргақәа зегьы аразмерқәа акакака рымоуп. Убарҭ авариантқәа 10-15, абра ауада ҳахьыҟоу ихәыҷӡам, аха, ну, дахәаԥшуан. Анапсыргәыҵеи аеҵәеи инеивеиргылагьы ак духон, ак хәыҷхон, акы нас алихуан, акы абас даҿын. Арахь аамҭа маҷны иҟан, иара иазгәаҭан ԥхынгәы 23 рзыҳәаны абраҟа астадион аҿы аизара ду, убасҟаны ирыдыркыло абираҟи нас ари агерби, Аԥсны аҳәынҭқарра абираҟ аизараҿы ирыдыркыло, уаантәи ауаа еизаны иахьыҟаз, уа 15 нызқьҩык еизаны иҟан, убри иазԥшын. Аԥсны ажәла аӡә рыҟазар зегьы убра астадион аҿы иԥшын. 10 мш рыҩныҵҟала маӡала аус иуан абираҟ аԥҵаҩы. Уи аус аҿы ацхыраара изҭоз, ҭынч ихы-ихшыҩ азишьҭыртә иахьынӡарылшоз аҭагылазаашьа изаԥырҵон. Ҳа ҳҿы аус зуаз, нас, асекретарша лҿы иасит, абираҟ шәызҿу ишәзынагӡаӡом, Дом мод ҳәа шәызҿу иаҳблот. Абри иара ишиарҳәаз еиԥш, лара иларҳәеит, лара нас сҿынӡа иаалгеит. Абас вот ателефон ишасыз, нас сара Зураб Акакь-иԥа иасҳәеит, акомиссиа аиҳабы, иара аԥхьа ишизнеиз еиԥш, сыҿгьы аҭел иасуа иалагеит, ԥсыхәас иҳамои, иара макьана инагӡаӡам, амакетқәа аизгара даҿын Валера. Иаарласны иӡбан аӡахырҭатә ҭыԥ аԥсахра, иара убраҟагьы аҵыхәтәантәи аусурақәа мҩаԥгахеит. Зураб Акакь-иԥа ус иҳәеит, иҿаԥхьа дахьынхо, Ингургесовски дом ҳәа иашьҭоуп. Убра Арӡынаа рҭаҳцәа, Арӡынба Жора ҳәа дыҟоуп иахьагьы, дара иҩызцәоуп. Жора Арӡынба Кәыкә-иԥеи Зураб Акакь-иԥеи. Иара иԥшәма Амни Арӡынба ҳа ҳҿы аус луан, ҟазан, Аршан-иԥҳан. Убра ла лышҟа амаругақәа илымазгьы ыҟан, илымамыз инацҵаны, амаругақәа ииган уахынла. Убра, вот, Арӡынаа рҭаҳцәа рҿы иаҳӡахит актәи абираҟ. Ианаҳӡахуаз Зураб Акакь-иԥа убра дыҟан, Сергеи Мирон-иԥа Шамба дыҟан, Шалва Занҭариа изӡахуаз ҳа ҳҿынтә аҟаза, Ҭаркьыл-ԥҳа Лида, уигьы дҟазан, хҩык ыҟан аӡахцәа. Ари аӡахрагьы мариаӡамызт, аӡәык ҟаиҵон, аӡәы иԥиҟон, нас адыргақәа шырацәоу жәбоит. Абираҟ шьҭа 40-баҟа сантиметр шагыз аӡахра инеибырҭоз Сергеи Шамба амашьына длаҿатәан, аҵыхәтәантәи абри иара иоуп изӡахы, еибызҭаз. Убри ҭоурыхны иҟоуп, ижәдыруа сҭахуп. Аԥхьа абираҟ аанкыланы, акьыԥшь аанкыланы, игәыдкыланы изгәӡыз Зураб Акаки-иԥа иоуп, нас Шамба. Шьҭа еиқәыршәаз абираҟ Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет ахь инаган. Аизараҿ инрыдыркыл ашьҭахь астадион ашҟа иргеит, убра ҽыбӷаҟазак дыҟан, дақәтәан аҽы иаанкыланы, убра астадион ашҭа дҭалт, уаантә ақәҵара рыдыркылт, нас ақалақь ашҟа еихеит абираҟ рыманы. Абираҟ нас 23 рзыҳәан ԥхынгәы нас ирыдыркылт. Мчыбжьык ашьҭахь ари ҳамаӡамызт нас иара злаҳхәозгьы. Амамзаара ыҟан, нас ашәарҭагьы ҟалеит, нас ателефон иасуа, ари акомиссиа ус ирӡбеит Ҭырқәтәылан ҳаршьҭра. Ҭырқәтәыланҟа ҳцеит хҩык: Ебжьноу Рауф, Амқәаб Заур Артиом-иԥа, сара. Абираҟ адагьы, нас абираҟ злаҳхәо, нас агерб злаҳхәо, нас амилаҭ символ абри, нас азначокқәагьы убарҭқәа, адепутатцәа адыргақәа ирымоу убарҭқәа рзыҳәан, нас аибашьра ишалагоз ҳдыруан, аиашаз. Ҳадиаспора усҟан иҟарҵаз ацхыраарала Ҭырқәтәыла аҟазарҭаҿы иаҿаҵан аԥсуа бираҟ. 1000 цыра сыманы сааит сара. 1000 цыра сыманы сааит Истамбулынтәы. Аԥхьа иаауаз аҿар аибашьцәа 37-к анаауаз ҳаицны, срыцны сааит абираҟқәа сыманы. Санааи, абираҟқәа Сергеи Шамба штаб аҿы дыҟан, исҭеит. Сара ишыздыруа усоуп, абжа аиҳарак Гәдоуҭа Гәымсҭатәи афронт аҿы иаанижьит, ишеит, усҟан Гаграҟа ишьҭит, нас актәи авертолиот иаауаз ала арахь абжьыуаа рышҟа. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы аԥсуа нацәа рыхшара ирықәныҳәаны идәықәырҵон аӷа иҿагыланы ақәԥараҿы хьӡи-ԥшеи рыманы аиааира ргаразы. Нас аибашьра анцоз партиа-партиала иааргон. Аибашьцәа, саргьы нас салахәын, ирыгны избомызт. Аибашьра, вот, рыбӷа иакәыршаны, рхы иҭарԥаны, рыжәҩа иқәҵаны, убас иалшаз рацәоуп. Ари абџьар автомат Калашников ыҟан, ҽакы ыҟан, аха уи иалшаз нас, ҳәарада, имаҷӡам, аха иаҳа аԥааимбарцәа ҳхылаԥш, нас абри ҳбираҟ иҟанаҵаз аус ус дууп ҳәа иԥхьаӡаратәы иҟоуп. Амшьҭ бзиан, аус ауеит. Аԥхьа ихышәыршәыруа Гагра ахақәиҭра анаиу аҳәааҿы убра аԥхьа иаҳбеит телехәаԥшрала. Сара усҟан Ешыра сыҟан, нас убра ателевидениегьы аус ауан. Иаҳбеит Гагра ахақәиҭра анарҭоз уахь, нас са сахьыҟаз арахь акәын, Ешыра афронт ашҟа акәын. Уи ашьҭахь нас сентиабр азыҳәан Игры аҳәааҿы ҳбираҟ шәыршәыруа ус, нас аиааира амш иазкны убас иаҳбеит. Ҟалаанӡа иҭыҵуаз убри иџьабаа рацәаны иадан. Убрантә актәи адаҟьаҿы иара исахьақәа ракәын. Убарҭ еидкыланы, ҳара иреиӷьуп, ҳаргьы ара нас ҳхшыҩ еилаҵаны иалаҳхит иусумҭақәа. Абри икыдуп иусумҭақәа дуқәа, Дмитри Гәлиа ипремиа зхаирҭаз иреиӷьу аусумҭақәа. Абри шыжәбо еиԥш експонатқәа ыҟоуп ашәҟәы. Абри адиаспора бзоурала ашәҟәы бзиа ҭрыжьит. Ара узмырԥхашьо аҳамҭас аӡәы иуҭозар ашәҟәы хазына ҭрыжьит адиаспора Ҭырқәтәылан Аҭаик Чкотуа и Гена Ламиа. Англыз бызшәала иҩуп, ԥсышәала иҩуп, урысшәала иҩуп. Убри абриак ҳамоуп, ҳамҭас иҳарҭан. Нас ари абираҟи агерби адагьы аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа, Аԥсны Афырхаҵа амедал абри ижәбоит, вот, абри иусумҭоуп. Уи орден Леона, Аԥсны, вот, аибашьраан амедалқәа иара иазкны усҟангьы аамҭа кьаҿ ала, вот, абарҭ зегьы еиқәиршәеит. Аиашазы, уамашәа иубаратәы иҟоуп убри ауаҩы. Аус аицура мариан. Вот, иҳәо уашьомызт, иуа уашьомызт, ауаҩы ҟәымшәышә ҳарҳәон, иԥсаҭа бзиахааит. Иара убас ауадаҿы ҳтәыла азхазҵаз аҳәынҭқаррақәа, усҟан иахагылаз ахадацәа рфотосахьақәа кыдуп. Абираҟқәа иаҳӡахыз, Латинская Америка инцоз, Сергеи Уасил-иԥа данцоз, усҟан ираҳҭеит абри иаҳӡахқәаз. Уа иҟоуп апосольствоаҿы абри Аԥсны иаҳӡахқәаз. Аԥсны иаҳӡахқәаз иҟоуп, Аԥснынтә инеиз абираҟқәа, Аԥсны аҳәынҭқарра абираҟқәа. Нас дара рҿаԥхьа ижәбоит ҳазхазҵаз аҳәынҭқаррақәа рбираҟқәа абри иаҳӡахыз. Аҳәынҭқарратә бираҟқәа. Иахьа ари аҩнаҿы аԥсуа бираҟ аӡахраҿы иазкуп ҩыџьа аҟазацәа. Уи аиқәыршәараҿы иамоуп акәамаҵамарақәа, зегьы ирыцклаԥшуеит, ибзиаӡангьы иазыҟаҵоуп. Ҩыџьа ус руеит, да, Барцыцԥҳаи Ажьиԥҳаи, вот, дара рҩыџьагьы иазкуп. Пату ақәҵаны, нас иара абри ижәбоит, иара асимволика ишыӡахтәу, ишычаԥатәу зегьы ирдыруеит, акы иагыжьны иҟарҵаӡом. Ари асимвол уавсыр иашам. Уавсыр уара иутәӡымоуп. Нас аԥштәы ҽакы аналырхуа ыҟоуп, анапсыргәыҵ анахь арма анааԥшуа ыҟоуп, арӷьа анааԥшуа ыҟоуп, аеҵәеи нас урҭ реизгараангьы ирыбжьоу, уигьы уацклаԥшроуп. Абарҭқәа рызегь нас пату ақәҵаны, нас ишыхәҭоу ҳаҿушәа убас сгәы иаанагоит. Макьана аӡә дышшо исымбацт. Амала ҳа ҳашшоит, избан акәзар, аподвалқәа рҿы иҟазҵо, нас убра иагрыжьқәа ҳбоит. Амода аҩны аиҳабы Баҭо Арӡынба ишҳаиҳәаз ала, аколлектив еиԥҟьарада абираҟ амш аҽны есышықәса ари ауадаҿы аиԥыларақәа мҩаԥыргоит. Ааԥхьара рырҭоит Валери Гамгиа иҩызцәа. Абра ҳаизоит, иара дааҳгәалаҳаршәоит, нас експонатқәак ааргоит, убри ҳахәаԥшуеит, иара игәалашәара иазкны ҩынтә ҳаизоит. Нас иара анышә дахьамадоу Кәтол ҳцоит, имшира аныҟоу, абарҭ еиқәызԥхьаӡаз ауаа, иара иколлегацәа, ҳаргьы нас ҳара ҳнаплакы аус зуа аԥсуа маҭәақәа ҳашәҵаны, уа Кәтол ҳцалоит нас, ибаҟаҿы. Уи традицианы иҳамоуп. Аныҳәа амш аҽны традициак иаҩызахаз аиԥыларахь иааит арахь ааԥхьара змаз Валери Гамгиа иҩызцәа. Машәырны далнамхеит убри. Избанзар, убри иара иааԥсара рацәаны иадын, амилаҭ хдырра, амилаҭ хәыцра змаз Аԥсны аҵеицәа иқәлацәа рыгәҭа дгылан ианакәызаалакгьы, нхыҵ ицатәума, аахыҵ ицатәума, иара абри афорум аҟалара, убри агәҭылсацәа изларҳәо ала, амч аҭара, амҩа иаша ақәҵара аҟны, иара ибзоурақәоу иналкааны, инаҵшьны иахьазгәарҭахьоу ыҟоуп, Гена Аламиа иеиԥш иҟоу, Сергеи Шамба иеиԥш иҟоу абас инаҵшьны ианазгәарҭахьоу ателедырраҭара аҟынгьы ҳаҳахьеит. Саргьы хаҭала нас уи 7-8 шықәса ракәын дахьсеиҳабыз. Ҳәарада, издыруеит иааԥсарақәа, илшарақәа, иаԥсуара, ибаҩхатәра, ибаҩхатәраҿы атәы ҳҳәозаргьы, инижьыз амонументалтә рҿиамҭақәа, аепикатә рҿиамҭақәа Лыхны, Аԥсны аҭоурых зҳәо, Абрыскьыл итәы зҳәо, Нарҭаа ртәы зҳәо, инеиҵыху абас арҿиамҭа дуқәа реиқәырхара ахьҳалымшо, убри ҳара ҳарԥшӡаӡом, иҩызцәагь ҳарԥшӡаӡом, ҳәарада, иара аԥсуа ҳәынҭқаррагьы амч иаҳа иазҳацыԥхьаӡа агәыӷра сымоуп, убри иазхьаԥшны ареставрациа шахәҭоу идырны ажәлар рлакыҵаҿы иахькыдыз акыдҵара алдыршап ҳәа абас агәыӷрақәа змоу среиуоуп саргьы. Иҟазарҭа дуун, ахьҭагьы ыҟан аӡын, абри аполушубокшәа иҟаз акы ишәҵаны, ашәыга импыҵӡеит, абни абанҭ ахолст дуӡӡақәа иаԥхьа иргыланы, абри аус адиулон. Саргьы снеины сахәаԥшуан, иҿысҵаауаз ыҟан. Иаргьы абыржәоуп, нас иара профессиала график акәын еиҳа дызмадаз, аха абри аԥшшәы шьҭикаауа далагеит, абыржәшьҭоуп сара аԥштәы агьама здыруа саныҟала ҳәа данналагоз, абас иаарласны иқәра ҿахҵәеит. Аибашьра ианналагоз, иареи сареи акыр мшы хаҭала аус ицызуан. Убра Гәдоуҭа Министерство культуры ахьыҟаз аҿы уадак ҳарҭан, абарҭ асахьаҭыхцәа еиҿыркаанӡа абарҭ акарикатурақәа рыҟаҵара иаргьы саргьы убра аамҭаказ ҳаҿын. Ашәахьа ахәшәтәырҭаҟны дышьҭалараны дыҟан, агәамбзиара иман, иҩныҵҟа ихьуан. Асабша аибашьра иалагеит, ахәаша аибашьра иалагеит. Дзышьҭамлаӡеит, нас ихы ԥхашьаны абольницахь дымнеиӡеит. Абра ҳахьгылоу абри ахан, ари ҭоурых ханны иҟалеит, избанзар раԥхьаӡатәи ҳаԥсуа бираҟ ҳҭарчеит, ҳашьцәа ишырҳәо еиԥш, иахьырӡахыз рнапала, абра иахьаҟарҵаз абри аҭоурых ибзианы ижәдыруоуп. Раԥхьа игылоу абри ҳсахьаҭыхҩы ду Валера Гангиа, иԥсаҭа бзиахааит, убри наидкыланы абас ҳаихцәажәар ҟалоит Баҭо Арӡынба. Ибзоуроу рацәоуп ари, иара ижәдыруеит ауадаҩрақәа иамаз зегьы-зегьы, уахынла-ҽынла имыцәаӡакәа абра аус зуа, иахьагьы аус зуа ыҟоуп, убри иадгылаз иахааныз. Даара иҭабуп. Ҽаанбзиала шәнеилааит, есышықәса абас шәгәырӷьо шәаԥылалааит зегьы. Абра сара ҳамҭа хәыҷык иара Баҭо изаазгеит, абас иааинырслан, експромт. Аныҳәа рҽаладырхәит ҷыдала аԥхьара змаз асасцәагьы. В трудных довоенных условиях был разработан и впервые сшит флаг государства Абхазия. В 1993 году, я помню, когда была одна из воинская часть, она имела номер 230792. В честь именно принятия флага Республики Абхазия. Я сегодня хочу поздравить весь народ Абхазии с государственным праздником. А государственный праздник заключается в том, что вот символ государства, который сегодня присутствует на всех официальных мероприятиях, на всех радостных торжествах, является флаг Республики Абхазия. Я желаю счастья, благополучия, процветания народу Абхазии вместе с принятым флагом. Аԥсны жәлар рартистка Роза Чамагәуаԥҳа напхгара зылҭо ансамбль Гәында амода аҩны аусуцәа хәыда-ԥсада асценатә маҭәа ахьырзырӡахыз аҳаҭыр азы, ҳамҭас аколлектив азы аконцерт мҩаԥыргеит. Баҭо Зосим-иԥа Арӡынба ибзоурала ҳара иахьа акостиумқәа ҳзиӡахеит. Иаҳзиӡахеит акостиумқәа, нас иҭабуп ҳәа иаҳҳәап ҳҳәан, абра нас ҳааины концерт хәыҷык узыҟаҳҵоит, егьиуеит анысҳәа, Бара, Роза, убриаҟара шәхы џьабаа зашәырбо иабаҭаху, абра ихәыҷӡаз џьара ҳамҭа хәыҷык шәзыҟасҵеит ҳәа ишԥыкәу, иҳәеит, аха нас исымуозшәа аниба, иалҳхып абри амш, иҳәеит, абри амш, нас, Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ иамш ныҳәа дууп, иҳәеит, убри аҽны аконцерт ҟаҳҵап, нас иҳәан, убас ҳааит. Баҭо Арӡынба дызмыцхраац аӡәгьы дыҟаӡам ҳара, ҳаԥсуа коллективқәа, акәашаратә коллективқәа роума, иара егьырҭ ансамбльқәа роума, зегь рҟны даара ахылаԥшра ду риҭоит. Амала ҳакостиум аӡахыр уажәтәи аамҭазын даара игәаӷьуацәоуп, иаша шәасҳәап, ҳазҭагылоу аамҭа азыҳәан, аха иара акгьы хьаас имкӡакәаны уи изырҟаҵо иаԥсуара, иламыс, иуаҩра, ишԥасҳәари, Аԥсны патриот иашаны дыҟоуп ҳәа сара сгәы иаанагоит, избанзар, нас ари акультурагьы Аԥсны аԥсуара иахаҿроуп. Акультура ыҟамкәаны ажәлар зыҟалаӡом. Ажәлар аныҟала, акультура ыҟазароуп. Убарҭқәа рызегьы дрызхәыцны, абас патула дҳазныҟәеит, ҳаиҭеит ҳамҭа ду, ҳара ҳзыҳәан уи ныҳәоуп. Иахьа аныҳәақәа ирныҳәаны убас иҟоуп. Амода аҩны аиҳабы Баҭо Арӡынба ицәажәараҿы иҳәеит, иколлектив аҿы ансамбль Гәында еснагь азҿлымҳара шарҭо, акыр шықәса аиҩызара шрыбжьоу. Рконцертқәа аныҟоу ибжьаҳажьӡом, излаҳалшо ала, иҳамоу иреиӷьу амаҭәақәа ҳашәҵаны, ашәҭқәа аанкыланы, афилармониаҿы ҳрызнеиуеит, рконцертқәа ҳрылахәуп. Иахьа дара ус ирыӡбит. Аус дара спонсор ҳасабла иҟаҵоу узлацәажәо ицәырызго сымаӡам, маҷк ҟаҳҵан, иахьа дара ирдуны ҳамҭа убас иаҳзааит. Абри аныҳәа Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ иазкны, иааины иахьа ҵаҟа ҳусзуҩцәа иҟоу ақәыршәаны, аконцерт иахьа имҩаԥаҳгоит ҳара, иара даараӡа иҳадҳкылт, ҳгәы иаахәеит. Абас аныҳәақәа аныҟоу аколлективқәа рҿы ианааиуа, ари гәзырҳагоуп, иҵегьы, ишԥасҳәари, аимадара еиҳа иҭбаахоит. Зегьы уаҵәы-уаҵәашьҭахь уархәыцуеит.